Berdoa dan berjaga-jaga hadapi tanda akhir zaman, agar ku kuat dan ku melihat mujizat semakin kau nyatakan. Seperti anak dara yang bijaksana, layak menyambut pengantinnya. Ku mau siap sedia bagimu, Raja, di saat hari Tuhan tiba. Ku berdoa dan berjaga-jaga hadapi tanda akhir zaman, agar ku kuat dan ku melihat mujizat semakin kau nyatakan. Seperti anak dara yang bijaksana, layak menyambut pengantinnya. Ku mau siap sedia bagimu, Raja, di saat hari Tuhan tiba. Selalu berdoa, selalu berjaga, sampai hari Tuhan tiba. Oh, seperti anak dara yang bijaksana. Ku mau siap sedia bagimu, Raja, seperti anak dara yang bijaksana, layak menyambut pengantinnya. Ku mau siap sedia bagimu, Raja, di saat hari Tuhan tiba. Berdoa dan berjaga-jaga. Darum dun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. O Tuhan, Tapa bisa preg, mite ami da kuasa Roh Kudus mai nyi berkat, nyi kudus program ati, ayuh nuh A Moment with Jesus. Nyi berkat darum kidingah, isa pinganang kudus mai batayan, sa jawab mai, pajawab ti nami, sa kuasa mai jaga mi darum pimudip, darum pengenai. Re bisi darum ke nai tanda-tanda penyerahan mai, Tuhan, di darum ong ati. Bada Jesus Kristus Tuhan ami. Amen. Tema program A Moment with Jesus di nu ati ayuh nuh jaga adup. Jadi basa so Kitab Kudus, adi dog basa ta ayuh nuh so 1 Peter, utong 5, pijuh ta basa so ayat 8 nug 10. Ata basa ya. Denyah babu, pak jaga adup ngan. Sebab penyerang ngan siarap mun singa adi bijaru, jiroh dingan dengah i. Rawan i meh, tegap darum sabah ngan, amai ngan puan dingan ngan adi di darum ong kinyam semene ke. Jadi meh Tapa, adi pun sopreg berkat, adi memien ata beradapu beragah i adi tan adu-adu darum Kristus. Ayuh nuh adi re dah ngan dapud senang adinge ripas ka ko sudog susah nisa. Ayuh nuh adi re neted ngan, kada ngan tegap. Ati inuh pinganang kudus Tuhan. Terima kasih ke Tuhan. So barum anak Kristian, puji Tuhan, de selamat kuming ke sopreg, terima di Jesus Kristus. Yun bara ta kidingah, adi kidingah, yun ta sama-sama tingah basa so nyi kudus neh tecah, ata meh kidingah semuki St. Peter ngen puan di ata. Semuki ta patut pakai pinganang kudus Tuhan rawan penyusupa, baik di darum pimudip, baik di darum ani-ani adi re nyusah ta. Ane meh, darum ta kidingah, darum ta basa, ane bege kata-kata perangsang, pinganang saduh adi dapud ta so basa adi koko basa teja. Jadi darum A Moment with Jesus, maksud i, inuh di English, we set aside our time in reflection, guided by a holy scripture or a holy word and holy encouragement from a holy scripture. Rebis-rebisi di anu ati, ayuh neh so epistola Saint Peter adi ni, kudung 5 ayat 8 ne semua. Di darem kitab kudus ati, bara mana Kristian, ayuh meh kidaan di ata. Ata manusia darem ong ati sentiasa agi cobaan, cabaran. Ane meh reti dat diti aku demit pemiu ngatangan peransang di ata. So penganang kudus ati, ayuh neh bua pemiu, bua penganang adi nang jaga adep. Jaga adep reti darem ata keringah kena kudus ati. Semuki meh ata jaga adep ta. Jadi darem pemiu, rebis-rebisi darem ayat 8 epistola Saint Peter, kagah kidaan di ata bada ata denyah babu. Reti darem English, be sober. Jadi pemiu, reti pemiu ati, ayuh neh bada ata deh babu darem pemudip. Darem tede-tede pengenai ta, rebisi darem ata rawan penyusoba so setan. Bada ata selalu bejaga, reti watchfulness, spiritual alertness, reti be sober, denyah babu. Ngapa meh? Darem ata nai kayuh, sibayuh ata peju nai sopreg kayuh darem ong ati, baik di ata makat sasan kah, baik ata darem tarik beus kah. Ani patut ata nai? Ata berdoa ke Tapa, sa Tapa mite ta. Mite Tapa jaga ta, mite ta pibisig ta, mite ta gerindu adep ta darem sopreg kayuh. Jadi mana-mana Kristian, ata deh dapet rawan setan. Sebab isu pe wa bekuasa. Ayuh ti ni so malaikat Tuhan, setan ti, devil. Temi tadi, setan. Pak setegar ayuh angkuh, because of his pride, ayuh modong teran so ni kumpulan. So ni grup adi dong napa Tapa. Ayuh mu dog kibu, dog kasig so perintah Tapa. Ayuh mu mun ke darem ong ati. Ane meh sebab ayuh superhuman, ata deh tungang re rawan ayuh pakai kuasa adep ta. Pak ata jaga adep ta, ayuh neh so pinyabah ta. Jadi ayuh dapet coba ta, pak deh ata rabu, sebab ayuh taru di pinyabah. Afraid of our faith. Jadi faith ta ati ayuh neh kami tanang ata sabah di Tapa. Kuasa Roh Kudus Tapa sentiasa agi ngata. Ane sebab reti penganang ti denyah babu, reti be sober. Contoh reti be sober ne, ata tingga daya kami man kayuh. Rebis-rebisi nok. Kami daya deh sober, atau ne nok, nok kayuh deh puan adep, re mabuk deh puan ani. Jadi ata mu kiris ayuh mu buka-buka macam-macam pimiu. Sebab ayuh deh dapet kontrol adep-i. Jadi ati nang tanya denyah babu. Sebab penguman ati bada ata biso. Ayuh deh bada ata rebis-rebis. We must be sober. Ti ata puan, ata mereti, ata kenyam ani patut ata nai. Jadi sebenarnya darem aran penyabah ta, darem ata nang ata sabah. Ata adep bisa ngaku adep, pak ata doa di Tapa. Sebab penyabah ta ati neh nyebeke ta. Jadi semuki meh ata puan daya ne rebu darem penyabah-i? Semuki meh ata puan daya ati dog soba? Contoh mun daya di mabuk ne. Ata kiris ayuh betul-betul mun kayuh di dog sabak ribut. Dog sabak ribut. Medeh tetu-tetu gaya-i, pemiu medeh tetu. Jadi ati alignment ni deh betul sebab ayuh mu mabuk. Jadi manusia, mana-mana Kristian. Kami ata puan manusia ati remah darem penyabah-i, dog soba. Semuki ata puan? When Christian mostly lose control. Ata puan ayuh, when we are spiritually out of shape. Out of shape reti ani di nai ta medeh tetu, pemiu medeh tetu ne. Kadang-kadang miu ta deh betul. Jadi ati meh di nang ta, I am out of shape spiritually. Jadi reti di torop principal meaning penganang kudus ati, denyah babu ati, daan di ata mana-mana Kristian. Christian should have self-control. Adep jaga adep. Adep puan anih ndai adep. Jadi mun daya nok reti kambai puan kayuh nok piin nok ndai mabuk. Denyah nok i. Denyah nok i. Denyah sindek. Sebab puan kayuh nok re nyusah ta. Reti i disiplin adep meh. Self control adep meh. Ngata re pakai, ata re rawan kayuh nok. Semenu geh ade re mata dosa uban. Bara mana Kristian, denyah babu. Setan ati berkuasa, ia bekerja 8 days a week ataupun 24 hours a day. Sedang ata Kristian ndai udip ta baru ju ndu. Ju ndu. Jadi patut ta jaga udip ta ati. Isa ia deh dog cuba. Reti denyah babu, denyah ida-ida ngam udip ta ati. Pak ndai sebab kambai ta seut udip ta ati. Pakai meh penyabah ta ngata rawan kayuh ati. Semenu ngaran penyabah ta. Agi daya nang, oh kayuh ati pakai ku re jaga ramin naron ku. Pakai ku re jaga tiak. Pak sebayuh nak ia nang, oh aku bada padri, aku bada leader, aku bada sabrikan semayang pibisik tempat ku no. Jadi penyabah ati deh bisa diduakan, diduakan reti ata deh bisa bada ayuh bisapur. Ata deh bisa pakai duwuh run. Jadi jung i tebon i, kambai ta pakai duwuh run, ata rebu di sahi, ata deh susah. Semenu geh ta purung ta ati. Ati pimiu ti, denyah nang denyah babu. Pak ingat, ata pinapa Tapa. Jadi disiplin ta. Kontrol adep ta meh, bada ta menang. Jadi darem program A Moment with Jesus di anu ati, aku ngajak ta kambai ta agi penyabah, kambai ta tegap darem penyabah ta. Adu-adu berdoa. Rebih-rebih si kambai ta basa Mazmur 23. Ata meh bada Tepa jadi penyaga ta. Ata meh negap nyebeki sabah ta. Jadi ati meh cara ta mencegah ata rebu so penyesuba ati, rebu so cabaran ati. Jadi, bara mana Kristian, darem ta meh kutung masa, ngin masa nga Tepa darem Jesus Kristus, darem Moment with Jesus ati, ata ndai disiplin. Ata set aside a time for us to reflect. Rebih si darem ata ndai reflection di epistola Peter adi ni tung 5 ayat 8 neg 10. Jadi, kambai ayat 8 bada ta denyah babu, pak mekat rawan. Jadi, pengenang, pimiu so ayat 9 neg 10 ngena ta aja, ayuh ngin di ata. Ngin gambaran muki ata patut rawan, patut mekat, patut negap, patut pijuu, patut ngatur pimudip ta. Adi jadi anak Tepa darem Jesus Kristus. So, bara mana Kristian, isai pengenang kudus Tepa ti, bepijuu ngin puan di ata. Isai ata, di tadep-tadep masa pengendai. Denyah babu, pak tegap darem ngaran penyabah ta. Dekejo dep ta. Pak bada ta adu-adu sindek di Tuhan. Pakai pengenang kudus i jadi tang, jadi bayan, jadi jambatan, ngata nuju perintah surga. Jadi kambai ta pibisik di ata. Denyah ata pakai cara bokon. Berdoa di Tepa. Isa Tepa adu-adu ni berkat di ang pimudip ta. So above all, it is us. It is our self-control that make us excel in anything, especially di ang penyabah ta di Jesus Kristus. Ata semayang. O Tuhan Tepa, terima kasih di pengenang kudus mu ati. Sebab ayuh mu ngin puan, mu ngajar bi daya ami rebih sebisi di nang marati di bonu pas kembeng ati. Kaam adu-adu nyeberkat. Bukan cuma nyedia adep ami di kere menu. Pak nyedia perengenan ami sa Tepa nyeberkat adu-adu. Pada Jesus Kristus, adi Tuhan ami. Amen. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh